Monsieur Balbine, comment ça va ? Eddy Balbine. Ça va ? Oui, ça va très, très bien. Un trio d'Eddy quand même à Sainte-Suzanne, hein ? Eddy, un trio d'Eddy. Ça fait pas confusion, hein ? Mais moi, c'est E, deux D, Y, hein. Ah, faut pas oublier, hein. Oui, d'accord. Voilà. Monsieur Balbine, hein. On va faire la cuisine dans un instant, hein, avec toute une équipe qui est là. Vous avez une équipe qui est quand même assez dynamique, là, quand même, assez... Solidaire, compétente et dynamique. D'accord, d'accord. Donc, issu d'une grande majorité de la commune en place quand même. La mairie en place. Non, non, non. Ah, monsieur Balbine, quand même, entre nous. Non, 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 il y a que deux, non, deux élus. Mais quand même, hein, une grosse partie de la population de Sainte-Suzanne aime cette commune-là. Oui, mais... Vous avez entre vous rallié beaucoup de partis. On va en discuter tout à l'heure lors de l'interview quand même, hein. J'ai effectivement une liste de grand rassemblement, mais deux colistiers de l'ancienne majorité sont avec moi. C'est tout. Ouais, ouais. Et le conseiller départemental, mais qui fait pas partie de la liste de monsieur Gironcel. Voilà. D'accord, d'accord, d'accord. C'est super comme ça, au moins comme ça, on peut rallier un plus grand nombre, comme on dit. Mais effectivement, j'ai souhaité, voilà, j'ai souhaité établir un grand rassemblement autour de ma candidature. Voilà. Ouais. Chez vous, le dicton qui dit : « Diviser pour mieux régner » n'a pas son mot à dire là-dedans, hein. Non, diviser pour mieux, voilà. Vous êtes vraiment loin de tout ça. Loin de tout ça. Hein, hein. Toute tactique politique, nous sommes loin de ça. Nous voulons travailler pour la population, leur consacrer du temps. Voilà. D'accord, d'accord. Sainte-Suzanne est une ville à la campagne, mais vous faites de Sainte-Suzanne une ville en pleine campagne, une ville, hein, qui sera demain tout à planter, à cultiver, à faire en sorte que c'est plus une ville de campagne, mais une ville... Oui, oui. Vous avez... Voilà, non, il faut garder ce côté campagne. Campagne. C'est une ville dominée, essentiellement dominée par l'agriculture. Ouais. Je dirais 70 voire 75 % de son territoire est agricole. Ouais, ouais. Donc il faut redonner un souffle à cette agriculture. Vous le savez, le dérèglement climatique est, je dirais, est une catastrophe pour nos planteurs. Ouais, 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 ouais. Et nous devons les accompagner vers de nouveaux horizons. D'accord, alors, ok. Voilà. Ouais, ouais. C'est pour ça que vous avez choisi aujourd'hui de cuisiner pas mal de choses ici, de la culture de Sainte-Suzanne, avec des épices qui nous viennent d'ici, des condiments qui nous viennent d'ici. Voilà. Nous avons tout ici à Sainte-Suzanne. Ouais. Nous devons les valoriser. D'accord. Nous devons les utiliser, les valoriser et nous en servir. D'accord, alors, tout ça, tout est là à Sainte-Suzanne. Une grosse campagne qui commence, enfin, qui commence, qui s'achève, on va dire, hein, parce que qui continue et qui s'achève. Non, une grosse campagne qui continue et qui s'achève, là, avec plusieurs personnes, avec plusieurs thématiques. On va en parler tout à l'heure, hein. Oui, on va en parler. Là, on va faire la cuisine et si vous voulez bien, on va commencer la cuisine parce qu'il paraît que vous êtes un bon cuisinier aussi ? Non, pas du tout. Non, mais donc, ils m'ont menti. Ils m'ont dit que Balbine arrive, là, c'est lui qui va démarrer la cuisine, donc vous démarrez la cuisine. Non, non, non. Voilà, je démarre la cuisine et je me consacre à vous, monsieur Coinda. Lé bon du tout, d'accord, d'accord, d'accord. Voilà. Beaucoup de plats ce soir, cuisinés avec beaucoup de vos colistiers qui sont là, beaucoup de vos militants qui sont là aussi. Oui, beaucoup de plats, j'ai appris ça. Ils sont là, oui, j'ai souhaité que mes militants, que mes colistiers, essentiellement mes colistiers, soient là autour de moi ce soir, monsieur Coinda. D'accord, alors. En tout cas, merci bien. On se retrouve tout à l'heure, alors. Merci, monsieur Coinda. Ok ? Merci. Bon. Jimmy, dékoi ri banna la mèt aux oignons ? Écoutez, oui, mais... Ah, dis comme ça, je sors la polluette ici, donc il pleurera pas. Ben, ouais, nou tout la, nou tien bon ansanm, nou lé solidèr, nou tout ansanm, tu vois. Hein. Donc là, moin, mi sa prépar lé zoignon, mon bann dalon, i sa prépar la, i prépar tout sé zépis. Parske ou la vi ke sa néna poison. Oui, mi voi ke sa néna. Moin fine voir, voilà, i fé pèr amoin la. Ah, lé kosto, hein. Lé kosto, hein. Mi gard ali, lé kosto. Ah, lé kosto, hein, Jean-Claude. Hein, hein. La lé bon la. Aswar, non. Lé bon la, ok. Ah, lé bon, lé bon. Hein, lé bon, on a Johnny aussi. Johnny, alors, avec Pierre Vergès, qui est avec nous. Sa mon afèr. Sa mon afèr. Alors, Pierre, on peut se laisser la tête le coq pour bien savoir que c'est un coq, hein. Ben. Voilà. Sé ou sa koup mon kouto, non, non, pa mon kouto. Ah oui, la. Ah, gard la, ou la repas o kouto, repas in pé, repas in pé. Voilà. Apré, ou néna tablié Kanal Austral, ou. Eh, moin, sé in abitid isi. Parske nou néna in abitid isi. Non, sé chef sa, nou chef. Ah, nou chef, eh. Ali sirvèy, hein ? Ali sirvèy, la. Lé bon, ok. Voilà. Dékartilaz ali konmsa, hein. La, i fo koup an morso. Ouais, ouais. Apré, i mèt a frir. É apré, bon, apré, mon bann zépis i vien la. Ah, le bann zépis i vien, alors. Voilà. Hein ? Jean-Claude, sé in méyèr vin sa ke ou la karkas sa la. Mi voi ali, mi voi ali, mi voi ali la, hein ? Li koné mon afèr. Dopi le tan, i fé 43 an mi fé la kuizine pou madam, midi é soir. Eh ben, dis donc, ouais, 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 ouais. Hein, 67 ans, nou pé di out az. 68. 68. Bientôt, bientôt. Là, il y a mars, mars. Mars. Mi èspèr in bon kado Sainte-Suzanne. Ah oui, ouais, ouais. Voilà. Mars, hein. Voilà. Le 22, alors. 25. 25 mars. Le 25 mars, hein. Ben. Mais bon, ok. Non, mais le 22, c'est le cadeau. Ah oui, un deuxième tour, hein, deuxième tour. Ouais, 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 ben pourquoi pas. D'accord, koup pa d'min, hein. Non, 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 ni koman fé, moin. Allez, bon, alors, ok, alors. Eh, allez. Koup, koup bien. Eh ben, nou néna René Soutaka osi avèk nou. Koman sa va, mésyé Soutaka ? Salut Jean-Claude, ça va très bien. Vous allez bien ? En tout cas, c'est toujours un plaisir de venir ici avec zot. Toujours bien accueilli. Landroi lé vréman o top. Nou lé abitié. Nou lé abitié. Nou lé abitié. Lé kom nout kaz. Isi, ouais, nou lé bien isi. Nou lé abitié a Sainte-Suzanne. Ouais, ouais, ouais. É la, ben, nou partisip. Moin, sa fé tomat toujour. Eh ben ouais. Hein. Alors, tomat lé rouj. Mésyé Pierre Vergès, lé la, lé an rouj osi. Bah oui. Un grand PCR comme vous, quand même, à Sainte-Suzanne, sur la liste de monsieur Balbine. Balbine, il était vraiment, vraiment une nécessité. Si, c'était plus qu'une nécessité. Ouais. C'était plus qu'une nécessité. Pour garder l'identité de Sainte-Suzanne, qui a vraiment été depuis des années tournée vers la gauche, mais cette gauche qui est, en tout cas, le PCR, pour le Parti communiste réunionnais, qui n'existe même plus nulle part ailleurs, mais encore à Sainte-Suzanne. Ouais, juste une précision, hein. Moin lé toujour o Parti communiste réunionnais, hein, jusqu'à présent. Oui, je sais. Ouais. Moin la toujour ma kart, moin lé kominis, moin lé militan kominis avan d'èt konséyé départemantal. É zordi, nou, sak nou vé, sé prépar in avnir méyèr pou la popilasion de Sainte-Suzanne. Ouais, ouais. Au-delà des arrangements derrière la cuisine. Ouais, ouais. Nou yèm la kuizine, mé néna dé zaranjman politik. Bien sûr. Ça, c'est une expression, ça. Dé zaranjman politik ke nou yèm pa tro. Ouais, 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 ouais. Mé la, par kont, nou sa fé in bon kuizine. Mais une coalition quand même avec plusieurs partis, hein, on va dire une gauche plurielle, une gauche qui se détermine avec plusieurs personnes qui ont rallié quand même Eddy Balbine dans cette municipalité 2026, là. Mé an tou ka, oui, sé kom mi di aou, lanjé zordi, nout lintéré prinsipal, sé lintéré de la popilasion de Sainte-Suzanne. Nou doi poz anou la késtion, kosa nou vé pou la popilasion. Ouais, ouais. É a partir de la, nou tout, nou lé soudé, nou tout, nou rasanm anou, justement, pou in avnir méyèr pou sèt popilasion. É sé pou sa osi nout kamarad Pierre osi, lé la zordi, hein. Lé la zordi. Fo pa oublié. Mé mi gingn pa rien ladan, mi gingn zis in bon roti, in bon roti pork. Non, parske nou, ah, mé Pierre, surtout, déjà, surtout, ah, ou lé pa sur la liste, ou. Non, épi sé, non, mé sé donn in kou d'min. Oui, épi sé le plézir de voir dé jenn ki fé onèr a Lucet Langenier. Ouais, ouais, ouais. Sa, mi la koni ali, moin. Moin, mi la koni ali, nou lété ansanm, nou la parti ziska la Plaine des Palmistes, partou, et cetera. Nou la batay o Konsèy Zénéral. É nou la mèm parti ziska Marrakech, hein, ansanm, té an mision. Ouais, ouais, ouais. Mé kom mi voi la, mi di, oté, erèzman, néna d'moun i fé onèr o zansien komsa. I oubli pa ousa i sort. Ouais, ouais, ouais. On a aussi ce qu'on appelle un petit devoir de mémoire, là, par exemple, on espère que... Ben si, devoir de mémoire, lé toujour la. Mé mi vé dir ke zordi, kan nou onor la mémoire d'une grande personne, d'un visionnaire comme Paul Vergès, nou doi pa alé a lankont de sé valèr. Bien sûr. É sé pou sa zordi ke nou lé la avèk Eddy Balbine. L'espace des choses ke nou pé pa kosioné, ouais, mé an tou ka, la flam kominis lé toujour la an moin, é mon konba sera toujour pou la popilasion de Sainte-Suzanne. D'accord, alors. Merci beaucoup, hein. Sa lav tomat mintnan. Ah, on lave tomate maintenant, on lave tomate, hein. Ouais, chacun son, chacun ici, là, ben, on avance dans la cuisine ici, hein. Voilà. La mèt o alay. La mèt o alay. La di ou gingn pa dansé, donk sa mèt o alay, parske... Mé ou koné, gingn dansé osi, ou sou koi la. Ah non, parske i paré le dikton ke kan ou gingn pa dansé, i donn aou in bout gous la, ouais, pou piché. Oui, ouais, mé sa, tan lontan, sa. Oui, ben, fini, voilà. Pasé sa, hein. Maintenant, on est dans la modernité. Dans la modernité, on va y avoir, lé dan in gro kouto komsa, Johnny. Ah non, mé... In kouto komsa, koup sa. Mé néna dé pti, mé Johnny, Johnny, néna dé pti la, laba, dedan, alé gardé, ouais, ouais. Fais comme chez toi, Johnny. Fais comme chez toi, fais comme chez toi, fais comme chez toi. Lé bon la, eh, ben, alé o bar lot koté laba la, gèt la, hey. Bon, mi ariv, moin la, inkièt pa zot. Bon, lé bon, i avans, i avans, i avans. É la, mintnan, voilà, o zoignon osi. Ah, moin, si mi donn in ti kou d'min, ou koné. Parske ou na linèt. Non. Non, parske kan ou na linèt, i plèr pa kan i plis la, non, avèk lé zoignon. Normalman, si ou lé abitié, i plèr pa. Si ou lé abitié, i plèr pa. D'accord, d'accord, d'accord. Non, kom nou la di, Jean-Claude, nou tout la, nou lé solidèr. Nou lé soudé, nou tout nou mèt la min ansanm. Ouais, ouais. Kom, apré dé, troi i fé, dot i manz. Ah, d'accord. Hein, tout i fé, tout i manz. Ou di amoin, na pa véyèr kok, alor ? Na pa véyèr kok. Na pa véyèr kok. Non, na pa rien kok. Na pa isi. Non, na pa solman kok. I fo tout pou fé in monn, paraît-il. Voilà. Eh, ouais, ouais, ouais. Bon, mé la, sa zot, moin, atansion la min. Eh, épi, néna dé mang osi ki tonm la. Eh, kan in mang i tonm la, ou koné koi i di ? Mé lé pa in mang atèr. Ah ouais, c'est vrai. Bon, mi lès azot. Son gars, i mang. Hein. Ou gingn mont ? Bin, ou va, i fo parlé. La, ou koup ali par ti morso. Bin. Pou sa, miks ali, in, parske la foi, i gingn pa, non, non, i pas ali o moulin, la. I bat pa rien, soi, la, in. Apré, i miks ali, soi. Bin, i miks ali. In ? Bin. La mixité de rigueur ce soir. Ah oui, bin, sa i prépar lé zafèr, in. Lé bon, la. Bon, mé la, sa, oué, oué, i krépit, la. Sa, sé lo kok, sa, ki krépit, sa. Lo kok, lo kok i frit. Ah, i frit, la, alor. In, pti a pti. Voilà. Mésyé Joseph, alor, lo kok i krépit. Bin, la, lé parti, la. La, lé an rout, la. É san rien dedan, na ka lo kok, in. Pou linstan, non, pou linstan, lès ali, lès ali pran son bin. Ah, i pran son bin. Ah oui, i pran son bin. Ah, li la pa bingné pandan ke li té vivan, la. In ? Ah oui. Bin, la, omoin, li astik ali, la. La, li astik ali, la, lé bon. Ou va fé an dé foi. Parske la marmit, non, non, mé nana i tir, nana i tir. É apré, i fé rousi zépis. Oué, oué. Moin, mi di pa bezoin tir, moin. Ou lès dedan ? Bon, non, kan ti parti la, alor. Konmsa, non, sa, ah, sé pou lo sivé. Sa, sé pou lo sivé, sa. Ah, dakor, OK. Dan Mardi Gras, shakinn son bann. Dan Mardi Gras, shakinn son bann. OK, dakor. Voilà. OK, la, ou fé revnir ali apré lé zépis, in ? Apré, mi mèt lé zoignon, mi mèt mon mélanz spésial. Oué. Apré, mi larg in pé mon masalé, apré, mi larg in pé mon, ti pé mon sos avèk kotomili, oué, é apré, dolo, apré, la, sé bon. Lé fini. In, mi éspèr ke ou va ésplik anou in ti pé kosa néna dan lo sos. Mé bon, pa de problèm. Ou koné lo dikton ki di ke tout ce qui n'est pas donné est perdu. Oué, ah, sa, lé vré. In ? Lé vré. Lé vré. Ah. Lé vré. Mé moin, moin pa gardien la foi, la konésans, oué, mi èm bien transmèt. Mi èm pa gardé. Ah, voilà. Nana i èm bien gardé konmsa, i di konmsa, sé zot lé touzour méyèr. Bin oui, mé apré, lé pèrdi. Lé pèrdi, lé pèrdi, égzaktoman. Lé pèrdi. Bin. Mi di a mon paran, tousa, avan zot i mor, donn térin la in moun, pas in notèr, parske moin, kan sa fine mor la, konpliké, in, apré, in. Bien sûr. Donk, i fo fé dé shoz avan, pandan ke lé la. Mé oué, érèzman, La Rényon. Moin, mi pratik pa, moin. Mé mi lé kontan, na bonpé d'moun i pratik. Parske sé konmsa ke zot la fé zot rényon, kominion, konfirmasion, batèm, tout lé anivèrsèr. I réspèk bann vié moun. Voilà. Koméla, i di, o, vié moun, fine mor, nou koné pi zot. Nou lé méyèr ke zot, nou, parske nou lé a Montréal, parske nou la fé dé zétid. Oué, oué, oué. Sa la. Pa vré, sa ? Parske lo problèm, lo kèr, épi lintélizans, sé pa linstriksion. Égzaktoman. Pa parèy. Égzaktoman, égzaktoman. Lintélizans, sé konpliké. Voilà. Lintélizans se limit pa sèlman a sak ou sé. Égzaktoman. Voilà. I fo osi alé savoir sak ou sé pa é ke sé la transmision, in, de tout sak lé vié té la. Égzaktoman. É sé sa ki fé ke nou manz zordi. É, domann, domann Totoro, zordi. Li va dir aou, li va dir aou, li va dir aou koman, kan li rankont in boug, li lété dépité, sénatèr, prézidan de rézion é tou, la koz avèk li sinploman. Ah. Na pa tout demoun i fé sa. Oué, oué, oué. Talèr mi sa koz avèk li. Sé bon. Sé bon, la. OK, alor. Donk, mi sa arivé. La, ma trouvé momon, li lé pli bon ke moin, sé pli sa. Ah bon ? Mont amoin in ti kou, koman ? É mont in kou d'doi konbien ou néna la ? Ah, dan sink doi. In gro doi, in. Ah, li néna in gro doi, mé i fo pa pran ali o pié di mir, in. In gro doi, in. Parèy, pa ti boul, lé mor, atann. Oué, oué, oué. Sa té lékol avèk moin. Ah bon ? Lékol, nou té lékol ansanm, nou. Bin oui. Bin, sé pa nou. Sa moucha. Bin. Ou pa tir lé pé moucha, sé pa sa. Lycée Horizon, i apèl sa. Bin, bin. Mintnan, mi koné pi koman i apèl. Oué, oué. Oh, Horizon. Ah, lé pé moucha. Albert Ramsamy. Albert Ramsamy. Ah, oué, oué, oué. Bin, gamin, i di, sa lé fé par moin mèm, sa. Ah bon ? Ah, bon, bon, in ti graton poulé. Bin voilà, lé bon, lé bon, lé bon. Bon, ou lé touzour o tomat, ou, alor ? Touzour o tomat, touzour o tomat, voilà. A l'ancienne. A l'ancienne, a la min. A la min. A la min, konmsa. Mi di pa fé konm banna, koup konmsa, ma koup mon doi. É aou, la, la kabi, ou ? Oué, préfèr fé koman, moin. Oué, préfèr konmsa. Bin, ékout, na plizièr lékol, in. Voilà, na plizièr lékol, in. Mé sé sa, la Frans. Oué. Shakinn son métod, shakinn son téknik, é nou rasanm tout avèk pou avoir in bon rézilta. Égzaktoman. Donk, nou la shakinn son nivo, koi. In ? Shakinn son nivo. Oué, égzaktoman. Shakinn son nivo. Kandida i donn la min, mé lo fitir mèr i donn pa la min. Ah, oué. Fitir mèr. Bin, tiens, zis pou rogardé, pou koordoné. Koordoné. Voilà, koordinasyon, i vien sa, in. Ah, nou la anvi rantré, pa dan nou, in. Oué, lé bon, lé bon. Sa mèt lo non dedan la, mésyé Vergès ? Ah oué ? Bin, mi apèl aou mésyé Pierre, in. Ah, Pierre, Pierre. Pierre, alor, lé zoignon la, bin, sé la ki vien roz, in. Ah oui. Mi konpran pa poukoi Benjamin i di lé roz. Alor, moin pa vi ali roz, moin. Ébin, lé roz. Sé léksprésyon. Bin, nou tout lété rouz, roz. Doré, doré. Doré, doré. Doré. Lé doré, in. Voilà. Voilà, lé doré, in. Oué. Donk, koulèr or. Bin, mé li va dor in ti pé plis. Kan li va marié avèk zoignon la. Ah, é donk... Zoignon, li shagrine, kan li shagrine dousman la, li kontinié marié avèk zoignon. Ah, li shagrine. Li lé doré la. Exactement, lé bon. Apré, mon afèr, mi prépar ali. Sa sé mon zépis. In ti pé zépis masalé. San li oi, san li oi. Ah ouais, ouais, mi san li la. Masalé avèk lay, tousa é tou. Bon, ben, kaloupilé, mèt in pé kaloupilé. In masalé. Sé pa in dé fèy, té la kaloupilé. Néna, si, néna. Non, non, mèt ali dan san, konmsa. Sa, sa. Lé bon. Lé bon. Ou la bézoin tout suit ou la ? Bon, talèr. Talèr, lé bon. Kan néna mor, fo mèt, é la, lo foi, atann, apré. Ah oui. Apré. Lé tré éfikas, lo fé la. Lé tré éfikas, lo fé. Tré bon. Ah oui, tré, tré bon. Ah oui, ben la, li donn pa ki, in, lo fé, in. Ah oui. Pèrd pa lo tan ki, in. Sa, bon, fé. Lé bon. Ben, la kaz, mi néna in pé pli pti. Ouais. Mi néna osi in fé d'boi. Ouais. In, sé in fé d'boi. Konmsa, kan, selon mon fantézi, mi fé, kan li fé zafèr, li san osi in pé la, mi, madam, li di amoin, ouais, fé sa déor, in. In bon rougay shenouk, in ti pé... Ah oui, in bon rougay shenouk, in. Nou la déza arivé, nou néna dé zinvité ankor la, larivé la, laba la, in. Voilà. Non. Nou la pa bezoin zinzanm parske nou néna tout ladan. Donk, zépis la, nou néna tout, tout ladan. Ah oui. Lay, zinzanm, poiv, sèl, masalé. Ben, nou néna sitron, mé an fèt, fo fé griy in ti pé lo bann zépis masalé, mé li mèt ali a la fin, pa an poud. Ah ouais, ouais. Konmsa, li difiz bien dan lo, dan lo kari kok, la, dan lo kari kok. Ah, ah. É a se moman la, donk, ouais, san lodèr, li lèv in pé déza la. Ouais, ouais, san lodèr. É la, ou lès in ti pé, mé fo pa li fé tro, tro, parske apré li vien amèr. Ah oui, zépis lé tro amèr, pa bon. Sa, mi la aprann sa, konm la di, avèk in boug i apèl Karpin. Ah. Mé néna in boug avèk ki mi té èm bien diskité. Domaz, li la disparé, té vréman in moun avèk ki mi té antann. Li la fé manzé la kaz é tou. Ah. Sé in sèrtin Balazi. Balazi. Ouais. Eh, ouais, ouais, sa, ah, pa non. Ouais. Sété in poèt de la kuizine, in poèt. Ah, ouais, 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 éfèktivman. Parske li té san la kuizine. Pé a son nam. Pa bezoin rogardé, gouté, et cetera. Li koné son afèr, li. Li koné, li koné, li koné. Ouais, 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 ouais. Voilà. Voilà. Sé sa, La Rényon. Voilà. Bon, la, é la, tout de suite, tout de suite après, in ti pé tomat. In ti pé tomat, René. Oui. Sé lèr de la tomat. Sé lèr de la tomat. Non, parske néna lèr pou alé manzé, lèr de lapéro. É néna lèr de la tomat osi, avèk René Sotaka ki lé avèk nou isi. Té, kan dé kominis i rankont, banna i koz pa. Ah, non, sérié. Banna i koz pa ditou. Non, sérié, non. Ouais. Ouais, ouais, ouais. I fo in ti pé plis de kominis isi a La Rényon kan mèm, in. In ? Mé domoun té di aou avan, kominis, avan, té kominis, sé lo kèr. Ouais. É té lo kouraz. Ouais. Apré, la dévrap in ti pé, la razout in ti pé, konm sèr dan san mayi, ouais, ouais, et cetera. Ouais, ouais. Apré, ben, sé la, ah la, oui, domoun la pa, ben, pa konpri. Voilà, ouais. Mé i fo rotrouvé se bagay la. Ou parl la d'in tan ke lé jenn de 20 an ne peuvent pas connaître. Ben oui. 1946. Ouais, ah oui. 1956 osi. É té mizèr, é té mizèr. 1963 osi. Ou alor, hein, oui, ou mé parl mèm la d'in tan. Mèm ankor dan lé zané 80, domoun navé poin lé mèm alokasion familial. Exactement. Ouais, ouais. É la fali batay pou sa. Ben ouais. Néna dé dépité, Élie Hoareau. Voilà. Avèk Paul Vergès, la démisioné pou lès la plas pou Claude Hoareau avèk Laurent Vergès. Bien sûr. Ah, ah. Parske avan, nou té in gran famiy. Apré, la komans di konmsa, ben, moin, mi lé in pé plis ke lot. Voilà, ouais, la komansé. Ah, ouais, ouais. É Élie Hoareau, sé li zordi. Ah, ok, ok. Mé érèzman, nou néna ankor la sous. La sous. Nou néna ankor la sous. Ouais, ouais, ouais. Nout départmantalizasion de 1946 nou doi a ki ? Doktèr Vergès avèk Léon de Lépervanche. Ah, exactement. Eh, ou la ékri sa avan, hein. Ou la ékri sa bien avan, hein. Ah oui. Troi zan avan, 1943. Ben, parske, si ou vé, lo doktèr Vergès, li té doktèr. Ouais. É gramoun té rakont anou, parske té abit Salazie, ke Sé lo gran-pèr. Voilà, lo gran-pèr. Té pa péyé an moné, domoun navé poin larzan, sa, pa bien lo tèrm, hein. Ben, domoun té amenn, i kash pa. In kou, in kok. Zangi, grosèr konmsa. Té fé roti avèk. Té manz kok, tout sa té amenn. Roti zangi. É ben, sé pou sa ke gramoun la èm la kuizine. Ouais, ouais. Ben, apré, koman ou vé fé ? Ben, nou osi parèy, ni suiv. Exactement. Ni suiv la voi, ni oubli pa. Ouais, ouais. Oubli pa, n'oublie pas. Voilà. Hein, é Voilà. Voilà, lé bon, ékout. Lé bon, i mank pa rien. Hein, i fo in pé dolo. Hein ? Bon, Jimmy, sa rod dolo ? Sa rod dolo, sa rod dolo, hein ? Sa rod dolo. La mi donn in koudmin a in gran mésyé, moin, la. Ouais, la, li razout in ti pé safran dedan, nou, ali de loin laba, la. Sé pa safran, sé masalé mélanzé avèk safran. In masalé mélanzé avèk safran. Anou mèt safran a koté, masalé a koté. Alé, mélanz lé dé. Mélanz lé dé avèk. Alé, mélanz lé dé avèk. Mélanz lé dé. Ah, mélanz lé dé. Ah, mi rovien isi, di bonjour é tousa, hein, zot lé bien. Sa va bien, oui. Sa va, sa va. Ah, nou, sa va, nou. Nou lé an plin aksion, hein. Bonjour. Sa va, zot lé bien ? Sa va bien. Zot lé bien ? I san bon, hein. I san bon ? Ah oui. Ben, mé sé in Shinoi ki fé masalé, mi koné pa tro kosa sa i done. Hein, ou koné kosa sa i done kan in Shinoi i fé masalé ? Lé zoli, hein. La di, i apèl pa sa in masalé. Ah bon ? Sé in mélanz de masalé avèk dot shoz, mé i apèl pa sa in masalé. Ben, hein. I apèl sa in shi masalé. Ok. Kom na le shi maoré, parske ou koné le maoré, la, kan i parl, hein, i apèl sa in shi maoré. La, sé in shi masalé. Nou va gouté de tout fason. Lé bon ? Nou va gouté, nou va gouté, nou va gouté. Ou la razout in pé dolo dedan. É ben, rogard sa, la koulèr, koman lé. Gard sa, gard sa, gard sa, gard sa. Ou voi sa, la ? Rogard in ti kou. Ah oui, la koulèr lé zoli. Ah oui, i donn anvi de manzé. Ah, i donn anvi de manzé, hein ? Voilà. Lès ali alé konmsa. Lès ali alé. Eh, mé a kèl moman ou razout makaroni dedan ? A la fin. A la fin, razout makaroni. Ah oui, sinon, kom di kréol, i désharm. I désharm, voilà. Le makaroni, sé la kui, hein. Donk la, sa i kui. Apré, kan i ariv a la fin, la, ou razout, ou bezoin in ti pé dolo, é sé la ou mèt out makaroni dedan. Voilà. É ou lès ali désann dousman. É kom le makaroni, lé troué, la, ben, la sos i rant dedan. La sos i rant, ben, i rant, mi sa ropoz in kou dan le makaroni, ouais. É apré, kan ou manz, la. Ah, ouais, ouais. I paré in zourit, la. I paré in zourit, la. Voilà. Kan i trouv in trou, i rant dedan. Exactement. Ah, dakor, dakor. Jimmy, kosa ou fé, la, avèk sa, la, tro son min ? La, le shèf la di amoin, pik le por. Ou sa pik le por ? Pik le por. Sa pik le por. Frot in ti pé de sèl. Frot in ti pé. Mas ali. La, le shèf, sa mas apré. Ah, ou sa mas la apré ? Mas, oui, oui, oui. Sa mas ali. Apré, i mas apré. Non, non, pa la sèr. Non, ma sèr. Ah, voilà, ma sèr, li. Ma sèr. Voilà, voilà, inkièt sa. Hein ? La pa ma sèr Aurélie, hein ? Pa li, hein ? Non, pa ma sèr Aurélie. Non, fé in koukou. Koukou, Aurélie. É ou toujour tomat ? Ouais, toujour tomat, mé, ouais, kouto i koup bien. Ah, ben, sé bien. É, an tou ka, la mèn la, hein. Mèrsi bokou, hein. Ah, ben, mèrsi a ou, akèy anou isi. Ah, non, mé moin, sé zot, hein. Zot fé ki manz, moin, mi manz aswar. Donk, mèrsi pou tout sak ou fé. Ah, koman sa ? Pou La Rényon, pou lé zartis rényoné, anfin, tout lé zartis an zénéral. Sak nou, nou voi a la télé, é la, se soir, nou lé la shé ou, sur Kanal Austral, Top 50. Ah. Big up zot tout, hein. Ah, mèrsi, big up a zot, hein. Mèrsi. Hein, mé dan tout sa, sé zot ki travay, hein. Oui. Ouais. Ouais, ouais, ben, i apèl sa stratéji kouindin. Stratéji kouindin. Fé travay lézot. Ouais. Apré, i manz. Mé an tou ka, ben, kom zot i fé myé ke moin. Hein, vo myé mi lès azot fé, hein. Non, mé osi, ou gingn bien kuiziné osi, ouais. Ah, moin, ti kolon, moin, konparé. É la, avèk sa, la, sa masèr ali, la. Mon ami, la, li, sa va bishone sa. Hein ? É apré, i anvoy ali. Apré, i anvoy ali, hein. Roti, roti. Roti, roti. Ah, moin, sa atak in instan, le sivé laba. Mé bon, apré, ou di amoin kan ou vien, ou fé le sivé, mi vien oir ou. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, hein. Lé bon, lé bon. Bon, lé bon, mé sa va, ouais, in ti kou bann la, laba, on diré in bo pé nou lé la. É tout bann la lé antrin de diskité. Voilà, néna in pé o téléfone. Néna in pé i koz. Néna in pé i diskit. Néna in pé i rofé le monn osi, la, se soir, isi, hein. Ouais, ouais. É néna in pé i tann rakont dé zistoir kom dabitid laba. Mé malin, sa sort. Jean-Claude, la, nou la pou prépar, dizon, le pti sos pou asézone le roti, le roti de por. Alor la, mon ami, la mi de sèl, la mi poiv, la mi de luil, la mi siav, lay, zinzanm, tin, é la, nou mélanz tout, é apré, nou sa bishone ali. Mé tout sa, i fo koman sa noté oubien domoun i fé an replay ? Ah, mèt ali an replay. Mèt an replay. Mèt an replay, parske néna bokou zépis dedan. Néna bokou zépis, hein. Mé néna osi zirof dedan, hein. Néna, ah, an plis. Lé klou de zirof, lé klou de zirof. Voilà, voilà, voilà. Donk, lé mazik, sa, alor. Ah, lé magnifik. Apré, par proporsion, sé shakinn. Voilà. É la, nou sa anvoy, nou, la. É la, sa anvoy la dsi sur le roti konmsa. É apré, nou sa... É la, sa mas ali. Mas ali apré. É sa mas la sèr, hein. Ah, oui. Sa mas la sèr. Bon, sa va maséré. Masèr. Li la éséy, li dor in ti pé dedan. Ouais. Apré, talèr, nou mèt ali o fé. Ah, ou na la min pou masèr, yo. Voilà. Apré, li dor in ti pé, hein. Li dor in ti pé, apré, fo ropoz in ti pé apré. Apré, nou anvoy ali apré. Apré, nou sa atak, nou sa nétoy kamaron. Ou la vi bann kamaron la, la grosèr i lé, la. Ouais, ouais. Nou sa nétoy sa, é apré, nou anvoy lo kamaron. Kamaron, sa vit fé kui, sa. Oui, kamaron, sé sa, la. Kamaron, basin ron, basin bèf. Basin labou. Basin labou. Ouais, ouais, dan lo rouz, hein. Néna in tèr rouz de Madagascar. Ah oui. Ah oui. Zoli kamaron, d'ayèr. Voilà, zoli kamaron, hein. Défoi, fo pa ramas mantèr, domoun koméla. Ah. Ben oui, domoun koné. Sa Madagascar, sa. Apré, la grosi, la pi, la grosi konmsa. La pi, domoun i trap tout sa lavé. Ouais, sé sa. Sé domaz. Konmsa, la pi. Ouais. Nou oblizé amenn ali Madagascar laba. Hein, lé bon. Koman i lé ? Sa va ou ? Hein, konmsa, mi di, momon, la, mi di, ah, mi vien pa si propriétèr Jean-Claude, moin. Ah, ben non, ou pas pa si mon propriétèr, ou la, ou lé shé moin. Ben oui, lé bon. Lé la, lé bien kan mèm. Lé gayar ? La pétan, poukoi i fé in ti tour shé moin ? Ah, ben alor, ou koné ankor shomin, ou pa pèrd shomin. Oui, mi koné shomin, parske, ben, ah, super, super, super. Ben, lé bon, alor, donn in ti kou d'min, banna. Voilà, ben voilà. Ah, ou lé mèm glason. Oui, mèm glason. Ou la rafréshi banna, ou la. Bien sir, té i mank sa mèm. Rafréshi tout domoun, ou la. Eh ben, la, té i atann sa mèm. Ah, ben, bien, té i atann sa mèm. Ben oui. Jean-Pierre Boyer ? Ah ouais. Jean-Pierre Boyer. La di konmsa, ou na la koif a Jean-Pierre Boyer. Ou na la koif a Jean-Pierre Boyer ? Ou na la koif, la koif. Ben, voilà, ben, voilà. Oui, parske mi yèm pa li tro, solman. Mi yèm pa li tro ? Non. Té i ékout aou, la ? Oui, non, atann, li, moin, li ékout amoin, hein. Ah ouais, ékout aou, la. Non, ben, eskiz amoin, hein, Jean-Pierre. Oui, ben, voilà. Di pardon, eskiz amoin, la, pou fé sa, ok, zordi, sé pou sa. Pardon, Jean-Pierre, pa fé ésprè, moin la kozé, hein. Voilà, voilà. Ou lé pli jenn ke li, normal. Oui. Ouais. 75 ans. 75, moin 67. Ah, ben alor. Oui, mé la diférans. Ben oui. Bon, koukou Jean-Pierre Boyer. Sa i donn in ti kou d'min. Mèrsi osi. Sa i donn in ti kou d'min, la. Alé, lé bon. Lé bon. Kosa ou fé dan la kuizine, ou la ? Frit la viann, mon frèr. La, ou fé frit la viann. Frit la viann, mèt in ti pé la limièr, si i gingn, ouais, ouais. Sa va mèt in pé la limièr pou nou, lé bon, lé bon. Ouais, lé bon, lé bon, lé bon. Sa, sé lo kok pou lo sivé, hein ? Sé lo kok pou lo sivé. Ah. Ouais, mèt bien roz, ou konpran ? Ouais, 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 ouais. Apré, nou sa mèt dé glas, oui. Lé bon. Ouais. Richard, t'as vu un Malgache aussi ? C'est un zanatany. C'est un zanatany, ça ? Zanatany. Alou, ali mèm. Non, c'est toi qui emmènes un peu. Ah, t'es un gars sale. Ah, il faut laver dans Madagascar. Ah, maninona ? Fay labé. Afèr labé. Ami shou tonton. Ami shou tonton. Efatra fitopolo. Efatra fitopolo taona. Efatra, plus de 40 ans, hein. 47. 47, hein. Ah ouais. 47 ans. Efatra, c'est 4, et puis après, fito. Polo, c'est 10. C'est 7. Donc, non, efatra. Ah, Katchafay, pa Katchafay. Efatra veut dire 4. Katchafay, non. Et fito veut dire 7. 7. 47 ans. Fito. 47. Efatra, 7. Hein, efatra fito. Hein, voilà, voilà. Misy zafikely 12. Ah. Ah oui, oui, oui. Ah, konm Benjamin, vréman, koz malgash, hein. Ah. International, international. International. Bon, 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 bon. Bon, Benjamin, on va cuisiner encore, hein. Eh ben, il y a encore des choses à faire, hein. Écoutez, ah, bien sûr. Hein, on cuisine au... International. Ouais, Kanal Austral, lé magistral. Ah, ben oui. Mé mèm Kanal Austral lé international, hein. Alor, hein ? Monsieur Benjamin. Voilà. Li lé antrinn aprann amoin dé nafèr, hein. Moin néna dé sekré, moin, la. Hein. Ah oui. Lé bon, la. Sé in mèt, sa. Eh, fo amenn in ti kou laba, la mézon. Ah ouais, lé bon. Ben, mé i fo mi pèy dé biyé d'avion pou li. Eh, ah oui. Koman, koman, la ? Fo mi pèy dé biyé d'avion. Pou la plas. Non, lé pa dé plas, i fo pou moin. I fo pèy l'avion antié pou moin. Non, mé li vien, li vien bientôt, li vien, li vien bientôt, li ariv, li vien. Veloma, veloma, bann malgash. Eh, malgash i ariv la, fé atansion, hein. Omby. Omby. Bèf, zébu, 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 zébu. Alor. Ah, vous savez qu'omby, c'est zébu ? Oui, ah bon, et la sakafo. Manger. Ouais. Mange tout. Bon appétit. Bon appétit. Li koné tout. Ah, voilà, ouais, mé li la zamé arèt Madagascar. Ouais, voilà. Mais après, si, écoute, eh, écoute. Sur le plateau, maintenant, on a 40 % sur le plateau Kanal Austral. Kanal Austral. C'est 40 % au moins malgache qui passe tous les jours, tous les deux jours. Ah oui, une grosse communauté malgache qui est chez nous avec nous tout le temps. Bien sûr. Et on est bien, bien regardé à Madagascar. Bien sûr, bien sûr. Très, très bien regardé à Madagascar. Regarde-moi comment il regarde, oh là, il est passionné. Voilà, ben, donc, il est passionné quand il regarde beaucoup comme ça. Ah ouais. Après la victoire, donc, tout sera invité. Bon. Bon, ok, alors. Bon, il faut pas que son mollet, machin, il faut les vrais. Ah. Sa gagné, li, sa, in bon nason, sa. Hein, nason. Wa dann Sint-Sizann, la, tout domoun i koné sa. Ouais. Eh, lo mèr, isi, lo mèr an plas, domoun i koné ali, mé i koné ali plis. Mi di aou. Benjamin. Sa par rapor zistoir. Ben oui. Ou lé tro koni isi, ou. Ben, lé vré, mé Jean-Claude, ou lé ankor, an tan ke marmay Sint-Sizane, ou lé ankor 10 foi, 100 foi pli koni ke moin. Ah ouais, mé ou na in rézo, nou, apré. Mèm an Shin, an Azi, a Madagaskar, oui. O nivo politik é sosial, oui, moin lé tré koni a Sint-Sizane é a La Rényon. Ouais, ouais. Voilà, La Rényon. Alé, bon, ok. Moin, mi di ke, moin, an tan ke vié zès, moin, sa sé boug-la, sa la grandi dovan moin, sa. Moin, mi di, mé ankor, alé, ou vien oir amoin o por, mèt sa dan lo bato, bat karé. Demann Benjamin, va oir. Oui, oui, oui. Nou na Pierre Vergès avèk nou osi sé soir. É mon garson laba, ou la fé makaroni masalé, avèk por. Alor, lo por, lé partou, ziska dan lo makaroni, ou trouv lo por. Ou la vi koman li lé for. Oui, oui, li lé tré, tré for. Eh ben, dis donc. Bon, ok, bin, sa sort. Lé bon. Li lé an trin de kuir, hein. Ouais. Ou la mèt ali pou rouzi ali in ti pé. Apré, nou va fé dirèkteman. Ou rash apré? Ah, nou rash apré. Apré, ou mèt dolo dedan, fé kuir. Voilà, lès kuir apré. Lès kuir apré, alor. Ouais. Mé na demoun, li la santi. Hein? Apré, lo problèm, sé ke par rapor dedan, lé pa tro kui. Ah, ouais, ouais, ouais. Nounours, sa di amoin, si ou lé la, fé ali in ti koukou. Koukou, Nounours. Koukou sa fiy osi. Koukou. Lé bon, ok. Bon, va mèt dolo in instan apré, lé bon? Lé bon, ok. La fine larg zépis andan la. Hein? Agard sa, fine larg zépis dedan. Apré, a bout, fo lo marmit. Ah bon. La, kosa néna dan kom zépis la? Ah, ladan néna zoignon, lay, zinzanm é zirof. Ouais. Ouais, sa mèm. Sa, sé in sivé, sa. Sa, sé in sivé, sa. In sivé, fo néna zirof dedan, hein. Ah la, oui, fo in ti pé miskad. Mé pa si lon la, hein. Ah, mèt pa, moin. Hein? Sinon, mèt dan masalé. In pé miskad osi, hein. In ti miskad, ba, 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 ba. Voilà. Lé bon, lé bon. Ah, lé bon, hein. Zoli, non? Ou na lo vin rouz, tout sa. Ouais, mé sa déglas in instan. Déglas in instan. Ba, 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 ba. Hein, lé roz, ya? Ah, oui, oui, oui. La, lé roz, ya, hein? Ah, lé zoli, lé zoli. La, lé bon, hein, zoli, hein? Oui. Ouais, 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 la, sépar an dé lo kok. I anons bien. I anons bien. Ouais. Ah, dakor, alor. Lé bon, lé bon. Agard sa koman lé zoli. Lé bon, la di? Nou atann rouzi in ti pé, nou atann rouzi in ti pé, apré lé bon, pa de problèm. É la, sé koi sa? Voilà. Lé antié konm a lépok, konm sa? Apré, tout a lèr, nou transh ali. Nou transh ali apré, la. Ah, ou vèy si lé bon. Vèy si lé bien kui. Voilà. Ok, sa va komansé la, donk. Alor, kosa ou antrinn fé la? Alor, nou lé antrinn nétoiy kamaron. Sé kamaron de rivièr, sa, hein? Kamaron de rivièr. Parske kan lé blé konmsa, i paré sé kamaron de rivièr. La, i fo nétoiy ali bien prop, hein? Alor, ou tir konmsa. Apré, ou anlèv. Kréol i di, ou anlèv, i anlèv lo kaka. Fo dir konm li lé, hein. Dan la tèt. I di, kan ou na sa dan la tèt, lé pa bon. Donk, fo anlèv ali bien. Épi, ou koup ali su lo do la, ou anlèv osi di kaka ladan. Épi apré, la sos i rant dan la. Donk, si la sos i rant dan la, fo gardé tout la kok, an fèt. É sé sa lo pli inportan. Fo gardé la kok de la ké. É kan ou la fé sa, égzaktoman. É lo ji i rant dedan, é la ou sis lo zafèr. Ah, ben, moin, ben, mi èm pa tro sa, moin. Mi manz rienk la ké, la tèt mi manz pa, donk sé pèn pèrdi, hein. La tèt lé bon pou kolèstérol. Ay, ay, ay. Ah. Mantèr, mantèr, sé lo kontrèr. Sak i paré, hein. Sak i fo dir pou ke demoun i manz. Donk voilà, nou néna tout sa la pou nétoiyé. Alor, mi néna tout sa, néna 7 kilo aparaman. Dakor. Donk, bon, mi néna pou zoué ziska talèr, nou néna lo tan, mé sa i kui vit. Ouais, donk sa va. Pa de sousi, zépis sa fine paré. Donk, i rès anou zis a nétoiyé. É sé zis, bah, sé lo nétoiyaz ki pran plis de tan, hein? Ah, éfèktivman, la dèrnié moin pou fé. Mé anfin, ah, oui, pa de problèm. I fo èt miltitash, hein. Alé, bon, mi lès aou. Ok. Trankil. Talèr, mi vien oir, nou va oir. Pa de sousi. Regardez-moi ça, comment c'est beau. Hein? Sa, isi, avèk in ti fourshèt konmsa, la. Bèl. Voilà, la, nou sa dékoup ali. Ouais. É apré, nou repas a la marmit. Voilà. É apré, ou rokui ali an morso. Voilà, nou rokui ali an morso. Dakor. É la, ou na asé la plas pou li, ouais? Atann. Vien la mèt sou sa shèz. Voilà. La, fo fé in ti pé la plas, la. Voilà. Donk la, ou koup ali an gro morso kanmèm, hein? Oui, kanmèm, pou ke shakinn i gingn pou manzé. Voilà. Lé zoli ton afèr la. Lé zoli, li la pankor fini non pli, hein? Ah, lé zoli ton afèr la. Ou lès lo gra desi tout, hein? Lès tout, parske li repas a la marmit, donk. La grès va fonn in pé. Voilà. Ouais. Et puis le gras de la viande est toujours meilleur que de l'huile rajoutée. Exactement. Voilà, tu as tout dit. Après, ceux qui mangent pas, ils mangent pas, et ceux qui mangent, ils mangent. Ah, ceux qui mangent, ils apprécient, ils apprécient. Ah oui, il y a beaucoup. C'est comme ça pour raconter, hein, là. Hein? C'est comme ça pour raconter comme ça, donc. Non, mé sa, li la di mon frèr, mon frèr pli vié ke moin. Ah, on va pas dire ça, moi. Ah, attention. On va dire ça, moi, on va dire les deux ensemble. Sé li, sé li. Aïe, c'est pas trop pas. Sé sa ki lé bèl, sa. Tro tar. Hey, koman sa? Et il faut avoir une technique aussi pour comme ça. Ah, c'est le civet, ça. Ah ouais. Donc on fait couper le bras. Essaye. Essaye. Ouais. Bon, si elle coupe, elle coupe, pas grave. Ben, on va repousser. Donc là-bas, c'est le civet. Ah oui, le civet. Le civet. Voilà, ça. Après, ça fait mettre le vin dedans et tout. Ah oui, mettre le vin dedans. Et là, là, c'est composé. Là, mais là, ça, li désann bien. Après, mi fini par le vin. D'accord. Un petit peu de vin. Un petit fond, juste pour... Juste pour finir. Ouais. De toute façon, on connaît de l'eau fait cuire manger. Ouais. Donc, on va mettre, quand même bien sec, on va mettre un petit peu d'eau fait cuire. Et il perd pas le goût, le vin, comme ça ? Ah, il perd pas. Tourne. É aou, kosa ou fé la ? Alé, pou tourn kari. Kari poulé. Kari poulé ? Fo pa alé tro vit parske i na pa. Ankor, le kari poulé, néna makaroni dedan. Sa, sé mésyé Pierre Viezès. Pierre Viezès. Sé son menu. Sa, kari poulé, makaroni. Makaroni. Poulé, masalé poulé o makaroni. D'accord, j'ai jamais vu ça. Mais ce serait une première pour goûter, hein. On est bon ? Ah oui, la gonflé, la gonflé. La gonflé ? Ouais. Donc là, le pâte est bien cuit aussi dedans. Voilà. Alé pa tro vit, alé dousman. Mé sa, sé la promié foi mi manz sa. Ben, moi aussi, moi, je me connais, c'est ça. Ou la zamé gouté ? Non. Ah bon ? On va goûter. Mé super, hein ? Mé la, néna tro zafèr pou gouté la, koman i fé ? Ouais, ben, gout ti pé par ti pé. Ti pé, ti pé. Fo mèt, si tout, mèt pa tout suit, tout, pa gout ti pé. Non, non, mi gingn pa manz tout zafèr an mèm tan, ouais. Fo gout ti pé. Non, bien sûr. Sa, lé bizé. Bien sûr, mi gingn pa digéré la. Ouais. Néna tro zafèr, déza la, la troi marmit la. Ouais, troi marmit. Mé lot i ariv laba. Ouais. Ah ben, kan mèm, koman sa, fo gout, hein ? Ah, mon Dieu, ben là, là. Kamaron ankor ? Ouais. É pa loin de finir, hein. Ah, mé i finira pa tout suit, hein. Bon, sa va, nou la bien avansé kan mèm. Ankor a fèr, hein. Oui. Fo èt métikulé, fo èt pasian avèk sa, hein. Tout à fait. É sé pou sa mi pans ke banna la donn aou, parske pèrsone la pa fé. Pèrsone i voulé pa fèr. Ben voilà. Donc, effectivement, il faut de la patience. De la patience pou fé sa, i fo fé ali bien. Ouais, sé tout sa, ouais. É si lé sal, lé pa bon. Ouais. Alor la, sé in koup ali. Alor, kan mèm, on se bat. Sé bien, mé i mank in bout, hein. Sé pli gro, tèrla. Alor, sa fé luil. Sé bèl. Pos o fé tout. É voilà, bien, bien, bien. É la, sé frit ali trankilman. Ouais, bien, bien roz. Sé la, ou la fé frit ali avèk, sétadir. Ou vien de koupé. Ouais. Ou vien de koupé. Parske sinon, sa, ou gingn pa dékoupé sa, kan lé kri. Apré, la, sé a la kuison. Ouais. Bon, ben, la, atann in ti instan pou voir koman sa va, la. Alor, le sivé lé bon ? Ah, super. Sa sé kui. Sé bien kui. Ah, la sé kui. Sèk, kan la fini, sa va fini par le ti pé de vin isi. Ouais. Apré, le lot. Apré, bon. Ah oui. La, ou la rajout de lo. Rajout in ti pé de lo, ouais. In ti pé dir, ouais. Ouais. Rajout in ti pé de lo dedan. Sa la fini ? Ah, lé zanfan, le top. Non, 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 non. Bon, mé sé pa sa la donn zot rosèt, hein ? Ah, mé apré, mi ékri si papié. Ouais. Ben, ékri si papié, mèt pou zot anploi, la. Mé bann sèt, la sèt i vé, i demann apré. Ouais, voilà. Bon, ou la rotenu la rosèt. Ah, oui, non, voilà, manèv, manèv. Ouais. Ben, koman i lé la ? Li di, moin, li koné pa la, li lé la. Ouais. Koman i lé la, shakinn son tour ? Ouais, mèt in foto. Une technique pour que les yeux soient bien propres. Ouais, i fo nétoiyé, nétoiyé, ou pran sa, ou pran in ti pé de sèl. Apré, ou mèt de lo. Sèl, vinèg, é apré, ou lav ali. Apré, ou lav ali. Ou rod in ti pé de sèl épi tout va bien. É i fo lès repozé, ou rins ali tout suit ? Non, ou rins dan la foulé. Sa, ou lès ali prop. Ah, lé prop, apré, lé prop. Nou koné pa sa, mé lé prop an tou ka. É le fèt ke lé pa tro, sé, i sort, ke sé a manzé. Non, mé zistoman, nou koné pa ke sé a manzé. Apré, ou lav ali, tout sinploman, le vinèg i anlèv tout lé zinpirté. É apré, ou mèt ali a égouté. Tout va bien. Bon, sa i pas a luil. Le marmit i komans shanté laba. Prèsk. Sif. Na pa lontan. Fo kan mèt de luil. Siflé, na mèt ali. É bon, nou revien a linstan alor. Lé bon, la. Ah, la lé bon. La lé bon. Ah, la lé bon. Lès ankor in ti pé de fé dsou. Non, la, la fine tinn de fé. La fine tinn de fé ? Ah oui, fine tinn, non. Donk la fine tinn de fé, donk la lé bon. La, sa lé mizoté. Apré lé bon sa mèm. Ke li rès sho. Sa, mon kamarad Bruno, ou koné, ali komann amoin isi, ali lo shèf. Ah bon ? Voilà, voilà. Sé vré ke non. Ah, moin, mi lé malèz, moin, sé li, lo... É amoin sa. Alé, nou va bana in ti pé par ti pé. La, li pran la koulèr dirèk, in. Alé. Parske li ariv. Néna oua, sé konm si sa blé, la rès blé. I shanté, in. É, la, li la pou fé dedan. Ah, la, i fé rovnir in pé bien roz. Apré, i anlèv ali, mèt la sos, poz ali dedan. Sé konm poison, sa, i fé la sos apar, i fé... Ah oui, ah oui, ah oui. Sa osi i fé frit ali. Bin, mé sé bon, alon, sa i fé konmsa, ouais. É imazine ke sé pa la mèm rosèt. Sé pa la mèm rosèt ke... Ékout, néna dé fason de fèr. Ah. An fonksion de la kantité, sèrtin i fé frir dabor, apré i fé la sos. É sèrtin i fé tout de suit, i fé frir, i fé la sos tout de suit mèm dedan. Dakor. Donk, koman i fé, ou ? Néna dé zékol an fèt. É lé dé zékol lé bon, in, donk moin, par égzanp, i fé konmsa, moin, mi fé pa konmsa. Moin, mi fé konmsa, mi fé frir, mi mèt lé zoignon apré, é mi fé la sos apré. Donk an mèm tan, an fèt. Ouais, ouais, ouais. É la, lo gou lé méyèr, lé osi bon. Donk néna dé zékol sur le kamaron, in, donk tout le monde i gingn. La poin de lisé, de linivèrsité é tou sa ki fé sa, hein. Voilà. Sa rès seulman dan lé zékol, konm di Speedy, hein. Sé lé zékol a la mézon, sa. Parske néna kékshoz ke nou oubli défoi, Speedy, de dir. Sé ke, voir, la fason de kuiziné la, si oka nou aprann pa sa, hein, non pa dan lé zékol, mé dan lé zékol de la mézon, lé zékol de famiy, é bin, tout sa lé pèrdi, hein. É nou, nou na sak i apèl nout devoir de mémoir, nout devoir de fèr an sort ke sèt tradision kulinèr, é bin, i pèrdir. É na pa ke Kanal Austral ki pé le fèr, mé lé jan konm tout lé la, i pé le fèr osi. É sé pa politik, la, hein. Tout à fait. Non, i apèl sa osi lékol familial osi. Nos parents la mont anou in fason, nos grands-mères, nos grands-pères la mont anou in fason de fé kuir. É lé trè bon. Donk i fo ke nos zanfan, ki sra lé fitir sitoiyin de demin, nou mont azot osi sa, nou transmèt osi nout savoir-fèr. É lé inportan pou la zénérasion a vnir. Eh oui. Un bon message, hein. Bon, on va cuisiner, là. Hein, on va cuisiner. Hein ? Bon, allez. Et la vérité est au fond de la marmite. Sa i komans shanj koulèr, la. Alor, pétèt in ti kozman, sinpleman pou dir tamarin la, la. Ouais. Sa, sé moin ki mèt sa dan le bokal, pou ke i konsèrv dé moi é dé moi. I fo frot le tamarin dan dolo. Lès ali, mèm si lé in pé maron, son koulèr, lé pa vilin, lé pa parske li lé maron ke li lé moin ke demoun, li, hein. Ouais. É a se moman, ou broy ali. Kan ou fini broy ali, a in moman doné, i gingn pi broyé, i fo mèt de sèl é apré, i fo mèt de luil pou fé losmoz. É a se moman-la, apré, ou mèt ali dan le bokal. Kan ou la bezoin, la, sé la k'ou mèt le piman, avèk de sèl, ou mèt lé zoignon, é ou mèt kotomili, é apré, ni amors avèk de luil. De sèl, ou fine mèt, ou vé ? Oui, de luil dedan, déza. Ah bin, si ou fine mèt, pa la pèn remèt, épi a se moman, ni mélanz ali. É a se moman-la, apré, ni mélanz. Sa i apèl koman, in piman tamarin ? In rougay tamarin. In rougay tamarin. Rougay tamarin, mé li lé bon, li, zistoman, la, notaman avèk masalé, oubien in bon kari poison. É la, voilà. Mèt in ti pé luil, parske pou amors, lé méyèr apré, sinon, i patine dan la boush. Oh, ouais. Voilà. Sé kan mèm asé pateu, donk... Voilà, lé bon, lé bon, i pas bien. Voilà. É la, lé bon, la ou santi lodèr, épi nora le gou. Ah, mé sa, mi koné pa, mi préfèr lès aou gouté. Ma pa mèt de sèl ditou. De sèl ditou, bin, i fo mèt in ti gin, mé mi préfèr lès aou gouté. Ou gingn gouté, mi lès aou, kan mèm, fé konfians, parske moin, dan mon boush, sé in pé pavé, mi èm bien le sèl, pa tro bon pou la santé. É notaman, lé pa bon pou bèrgamin. Donk, ou dé... Lé bon, oui. Lé bon ? Lé bon. Sa, sa, sa. Voilà. Donk, konmsa, lé sinp é éfikas, hein ? Sinp é éfikas, exactement. Mé le sèl truk, sé ke sé la pat de tamarin ke lé pli konpliké a fèr. Non. Non, konm mi di aou, frot ali dan dolo. Si la son bann pélikil dési, apré, broy ali. É kan ou fini, mé pa la pèn fé sèk, hein, ou mèt avèk dolo, ou broy ali. Konmsa, ouais. É konm a in moman doné, i gingn pi parske i mank in pé de lian, la, i fo mèt de sèl avèk de luil. É apré, ou mèt dan le bokal, é kan ou la bezoin, sé la ou sèrv, ou mèt zoignon, parske lé zoignon, si ou mèt o dépar, bin, li va gaté. La, i fo lès konmsa, i rès dé moi é dé moi. Voilà. Eh ben, Sa mi fé pa péyé, sa. Merci pour la recette, alors. Et donc, voilà, nous, nou la di, lo tamarin lé la, hein. Eh, zoli, gout, gout. La di, fo gouté. Fo gouté. Kosa ou, kosa ou pans de sa ? Gout, gout, gout. Gout, gout, gout. Ma pa mèt de sèl ditou, lé bon. San sèl. Ou vé in ti grin d'sèl ? Alors. Excellent. Excellent. Ah oui. On ne met plus de sel, on laisse comme ça. Comme ça. Correct, là. C'est magnifique. Un petit steak, pas trop fort non plus. Très, très, très bon. Un petit steak espadon, là, ça. Oh là là, oh là là. Au top, au top, au top. Là, là, il faut donner les recettes que les bois mangent, ça, hein. Ah oui, ça, au top. Exactement. Ouais. Eh oui. Bon steak espadon, bien moelleux, avec ça sur le dessus. Magnifique. É Speedy, koman i lé, lo kamaron, sa va ? Sa va, sa va, non. Sa va, ya ? Sa va, ya. Ou anvoy la sos dirèk konmsa, ou ? Ou antann la. Mi va réfléshir. Non. Donk, mi adapt amoin a la sitiasion. Chaque chose en son temps. Voilà, d'accord. Donk, an fonksion, koman li la, li la tourn dan la... La fé kui ali in ti pé avan déza, pou réfléshi. Apré nou réfléshi, nou voi koman i lé. Ouais. Si nou voi lo zafèr i kas pa, nou fé tout suit. Si nou voi i kas. Apré, i dépan osi lo modèl de kamaron. Ouais. Donk, sa la lé bien solid. Ah, sa sé in kamaron solid. La tèt, sé lo méyèr. Ah oui. Oui, sé vré. Sa la, lé in pé parèy langous. Dan la sos, sa fé dan la tèt, néna bonpé de shèr. Langous. Fini, fini, fini. Alé. Bon, bien shanj de koulèr la. Voilà. Alors, sa sé lay, zinzanm. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm, koman ? Sa la fé avèk piman, san piman ? La, avèk san piman. San piman. Nou va mèt in ti pé d'luil dedan. Nou na antrevu de ti bransh de tin osi. Nou va mèt lo tin. É zoignon osi lavé. A out manièr. In ti pé d'lo dedan. Pèrsi avèk in ti pé de... É la, ou kontinié kui ali konmsa. Kui ali konmsa. Ouais. É li fé zoli. La, ou la ali de lamour, an fèt. Mèt in ti pé de pèrsi konmsa. É li, la, sa pa, li kram pa. Voilà, li la. Ou pé mèt tomat, in ti pé d'luil, in ti pé de sèl. Ouais. É tout a la loush, hein, konmsa, hein. Fé a l'œil, an fèt. Ouais. Fé a l'œil. Lo sèl, nou mèt a l'œil. Ouais, é apré, an fonksion, si... Labitid osi, hein, donk fo pa tout lo moun i fé sa, mé nou mèt a l'œil, in ti pé de poiv. Ou pé mèt in ti pé, é apré rajouté si i fo. Apré, rajouté. Ouais, parske néna tro, i vé. Kan nou gout, Lé vréman pa mal apré, hein. Ah, zoli, zoli. Ah, sé lo koulèr, hein. La koulèr, oui. Ouais. Fo dir ke erèzman nou na in gran marmit la. Ah, oui. Parske sinon sa té bézé. Ou la lé pa. Ouais. Kan ou lé su Kanal Austral, la. Nou, nou yèm bien kan i fé kui, i fé in ti pé zoli, konmsa. Kan ou lé su Kanal Austral, la, ou lé shé ou. Hein? I fé zoli, sa, avan de mèt in ti pé tomat. Kan ou lé su Kanal Austral, ou lé shé ou. Bah oui, i fo fé sa kan mèm, hein. La, li lé bien monté désou. Lo sèl, la, li va gingn déglasé. Lo sèl kanal i invit anou. Apré, dot moun i invit anou, sé lo sèl kanal. Li va déglasé. Jean-Claude, nou la grandi avèk. Eh oui. Ben la, de tout fason, li lé avèk tout demoun ke li koné, hein. Sé lékip Sint-Sizane, hein, donk fo pa dir li koné pa, hein. Non, sé in marmay de kèr. La, nou bès in ti pé lo fé désou. Ah, fini. Ok. Ah, mé la, sa i lé, la fé konmsa mèm, hein. Ouais, bon. Lé bon, lé bon, la, bien la. Lé bon. É la, lo tomat, ou tourn pa li? La, pou linstan, nou tourn pa li. Kan li larg in ti pé son ju. Ouais. É apré, konm dabitid, mi èm bien kan lé zoli. Donk ou rajout in pé vèr. Mi èm bien kan lé zoli konmsa, i donn in zoli koulèr. La, tout tomat, sa i tourn. Fé in ju. Pès in ti pé de luil. Konmsa, i kol pa. I kol pa, li parti, nou kouv ali. É nou lès tomat kui. Nou lès tomat kui, sa va désann. É nou revien dan in instan. Eh bon, sa sé lo roti, hein. Roti de por. La, li lé pou rédui. Ouais. É apré, dan 5, 10 minit, sa i lé, lo roti lé fé. Li lé déza bien kui. Ah oui, tout est fait pour ce soir. Tout est bon. Ouais. Et ça sent très bon. Ah oui, ben la... Mi èspèr zot i san lodèr la, dan télé la. Ben, na pankor mèt lopsion. Donk, an tou ka, sé tré, tré, tré bon se soir, sèl konm ou la vi, hein. Ah ouais. Hein, kari kamaron, roti por, masalé kok, sivé kok. Quoi demander de plus avec Kanal Austral? Quoi demander de plus à Jean-Claude? Bah oui. Disons comme si qu'on est chez nous, à Sainte-Suzanne. Ben, sé sa. Bah, ou lé shé ou, hein, Sainte-Suzanne. Exactement, voilà. En tout cas, merci Kanal Austral, merci zot tout, merci à toi. É mi èspèr ke nou va pas in bon ti moman se soir. Bah oui, na pa de koi. De tout fason, la, sé zis apré, nou sa réfléshi kosa nou va manzé. Exactement. Voilà. À tout à l'heure. Tout à l'heure. Alors, tomat la bien fonn. Tomat i fonn, mèt in ti pé dolo. Ouais. Ou gingn in ti pé la sos. É apré la, ou fé in ti pé la plas pou shakinn, hein. Apré. Apré, sa, fo dan la tèt la. Regard sa. Dan la tèt la, i fo. Sa sé ékspédié, sa. Dan la tèt la, i fo, i fo, i fo. Ah, pa bonpé. Jimmy, attention, il y a la touche de Jimmy aussi. Il y a la touche de Jimmy aussi, attention. Eh, bonpé moun la, zordi la. Ah oui. Regarde le candidat, là, qui tient bien, là. Ça va? Ah oui. Ou té di, ah ouais, fé sa? Hein? Non, mé li té okipé, li té an interview laba, donk di kou li la pa vu. Non, mé té, sé mon métié, sa, té. Hein? Ah bon? Bah oui, té. Ah ouais? É la, i vé dir ke pèrsone i koné pa, sof li ki manz. Ouais, bah là, i koné pa. Christian, i koné parske nou lé fami, mé bon. Bah, li la zamé fé kui manzé pou zot, alor? Bah oui, non, jamais. On savait pas qu'il avait ce talent-là. Ah, bah si, si, c'est un grand talent. C'est une famille de grands talents, hein. Ah ouais. Ah oui, oui. Non, mais c'est bien. Regarde comme quoi, hein, chez Dean, on a une équipe pluridisciplinaire. Donc, Expédié, nou mor pa la fin. Par kont, sa fé koi, sa, li va fé kui. Non, mais il est super, franchement. Ah bon, une bonne équipe, hein. Ah ouais, elle est super, franchement. Allez, Naël, surveille le feu qui est là. Après, allez, bon. Nou atann ankor in ti pé, apré, bon. Nou atann ankor in ti pé, le roti parèy, nou atann in ti pé. Té, na Malèr larivé. Koman i lé, Malèr? Korèk, sa va. Christian, Malèr larivé. Malèr, sa va? Sa va, sa va. Alé, bin, fé in ti tour anou, alor. Ah, bin oui, bien sûr. Eh, la di kan Malèr lé la, fini lo traka. Eh, vilaz lé la. Vilaz lé la. Sizane lé la. Sizane lé la. Ah, ou lé né laba, ou koné pa tro laba, ou? Si, mi koné. Ou koné in ti pé Vilaz Desprez, ah, hein? Mi koné plis ke lézot, déza. Ah, plis ke lézot. É i avans, lé zoli, sa, gard sa. Sé pa mové, pa... Ou sava rajouté de viann la, konmsa, la. Mi èm bien, moin, mi èm bien fé zoli. Fo fé avèk lamour, an fèt, Jean-Claude. Tout à fait, avèk ou préfèr, la. Hein, tout bon zafèr avèk. Tout o midi. Mé ayi, domoun sa kozé ankor talèr. Ou la pa pèr kan domoun i koz, ou? Sa, tout sa, domoun i koz pa, de tout fason. Lès sa kozé, mé an fèt, sé kan domoun va gouté, sa va dir lé bon ou lé pa bon. Ali, sé in marmay de kèr, li parl avèk son kèr. Non, on fait les choses toujours par amour. Quand on fait la cuisine, c'est toujours par amour. É la, ou sava koz avèk moin in instan. Ah bah, pas de problème, pas de problème. Alé, nou sava pas dan le studio in instan. Apré, nou na domoun osi, la, koman i lé? An blok, dé blok. Hein? Suzanne an blok. Sainte-Suzanne an blok? Eh ouais. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Mèrsi bien, mèrsi bien. É la, nou na kari lot koté laba. Kosa bann la tann kui lot koté laba? Alors là, c'est rôti porc. Roti por? Ouais. Apré, non, mé roti por lé la. É le sivé, sivé kok. Fini la. Ah, fini la, li dor. Fini. La, li dor, la. La, sé koi la, lé noir. Ah, non, le coq est noir. Le coq est noir, le kok lé noir. Le kok na problèm, la. Le kok lé bon, pa de problèm, la. Ah, la. Dakor, la. Jimmy, Jimmy, kosa i ariv, ou sa mèt dedan? Ah non, sé tout. Kosa i mèt dedan, la ? Dans une spéciale. La, i sa mèt in ti pé siav dan le rôti porc. In ti pé siav dan le rôti porc ? Ouais. Lé bon, la. Ah, mèt in ti pé de sèl. Voilà, lé bon, mèt pa... Ah oui, mé dozé, koman, ouais. Dozé, konmsa, voilà. En tout cas, en tout cas, bravo garçon, hein. Hein ? Bravo garçon. Jimmy, Johnny, voilà. Hein. Pour les petites mains. Lé bon, lé bon, lé bon. Ah, banna la gro min, sa. Bravo garçon, bravo petite main. Jimmy, ou la vi kosa la di ? La di, bravo garçon, bravo petite main. Johnny, monte tes mains. Na Jimmy, Johnny. Voilà, regarde ça. Non, mé sa, sé trayir, sa. Ah, si. Hein, sa, i ékri rienk dan le biro, sa. Non, mé pa dragueur, ouais. Hein ? Li lé pa dragueur. Hein ? Ah, moin, li lé politisien. Politisien. Ah oui, voilà, li lé dan la politik, ouais. Out boush lé pli misklé ke out min. Non. Ah oui, li lé dan la politik, ouais. Hein ? Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Zoignon vèr, la. Ah, hein ? Fo aroz pardesi. Hein ? Sa, ti prépar tout, la, alor. Hein ? Ti prépar tout. Ah oui. Ou na le gard di kor de marmit lé la, Célage, an plas. Non, non, mé kan ou na in gard di kor konm mésyé Célage ki lé la, hein ? Out marmit i sort pa. Eh, la pa... Hein ? Pèrsone i pran marmit, ah oui. Non, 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 non. Marmit la, sékirité. Marmit la, sékirité. Kui a tout, véy a tout. Ah ouais, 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 ouais. Tout la sékirité isi. Oui, je... Rougay moin, sa fine paré. Eh, mé rougay moin, sa fine... Sa fé lontan, bin, la, ma fiy. Ben oui, moin, la, rougay tamarin, sa fine fé tout. Ah, fine fé rougay tamarin, tout. Ah, sa, sa, eh, sa, lé gar polivalan. Li lé o top de top. Mé té kalkil, té gingn in pèsh poison, li konpran pa, moin, pou té la mèr, li fé rougay moin. Problèm la, sa, Claude, non ? Lé gayar, lé gayar, lé gayar. Li éksplik, an gro, lasosiasion, kosa té fé, lasosiasion Ville Animée. Mé nou, politikman, la, normalman, tout demoun i doi suiv anou, i doi suiv anou. Ah bon ? Ah oui, sé gras anou é la vil la progrésé. Ah, d'accord. C'est ça. L'association Ville Animée. Ville Animée. Mais que devient l'association Ville Animée ? Est toujours là, Jean-Claude, on est présent. Ben voilà. Des concours. Lontan, nou fé journée du patrimoine, semaine créole. Nou lavé, nou la anvoy demoun Mafate. Ah. Et 100 personnes Mafate tous les ans. Ouais, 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 ouais. Tous les ans. Concours de pêche, tout le tan, té la. Tou lé zané, mé té la. Tout té la. Ouais. Nou lé o top, nou. Aujourd'hui, là, il faut respecter la ville. C'est bon. Ouais. Ok. Ville Sainte-Suzanne. Si Sainte-Suzanne est là, c'est vive Ville Animée. Ville Animée. Bon, Jimmy. Korèk. Alé, nou sa koz in pé. Alé, alé, nou koz in pé. Alé, nou koz, nou koz, nou koz. Alors, ça me fait. Goûte. C'est bon ? Il lèche le doigt tout là. Voilà, là. Et là, on rajoute le petit oignon vert aussi dessus, là. Ah oui, il est excellent. Là, il est excellent. Ah oui. Mi konsèy aou, mi konsèy aou. Lé tré bon, le petit pois. Mé la, mé sa, mi koné pi kosa i fo gouté, moin. Ah oui, tellement de notre cari, mais en tout cas, il a été fait de bon cœur, hein, tout ça là, hein. Tellement de bon cœur ke zot té kèr, épi bon, ah oui, talèr, hein. Donk la, i lès ali, il est bon. Il est bon, terminé. Fini. Là, ça commence à dresser un petit peu la table, donc il commence à faire la marmite là-bas. Manz avèk la min. Oui, avèk la min. Akoz i manz avèk la min, parske i manz avèk la boush, zénéralman. Parske la aprann amoin manz avèk la min. Ah bon, mé sa sé rézèrvé Malbar, sa, non ? Ben, mi lé avèk in fami Malbar, donk, ah, dakor. Donk, ou la pran gou mintnan ? Oui. Mintnan, i manz avèk la min. Oui. É le gayar ? Demwazèl Waro, mé mintnan, i manz avèk la min. Ah, dé bèl avi. Hein, ou la vi, hein. Épi le gou lé méyèr avèk la min. Le gou lé méyèr é la manièr dont i trap lé méyèr osi. Ah, dakor, alor. Ouais, nou na lé sansasion, ke nou trap la viann, dé... Voilà, nou manz avèk la min. Lé bon, alor, ben, nou sava, alor ? Alé, nou sava. Alé, nou sava, nou sava. Mé dézord, la. Oté, ben, nou fé dézord, la, gard la kuizinié. Tout lé kuizinié, gard la ankor, banna. Voilà, Madame Vergès aussi qui vient avec nous, voilà. Ah, il y a du monde, là, comment il est ? Hein, cuisinier, René Sotakar avec Spédi, Benjamin. Madame, un petit mot pour dire. Dis-moi un petit mot. Pour les femmes, là, maintenant, 50 ans, les femmes n'ont pas le droit de voler. Peut-être plus voter. De voter. Vous avez pas le droit de voler. Attends, voter. Voilà. Voter. Aujourd'hui. Voter. Aujourd'hui, ils ont le droit de voter. Voilà. Et avant, bon. Mais bon. Ça, c'est des gros, là, de fait tout ça, là. Ah, bah voilà, Pierre Vergès, c'est que nous. Vive Vergès. Vive Vergès. Vive Vergès. La vérité ou ça ? C'est vous les petites mains ? Oui, voilà. On a été les petites mains, tout est indispensable. Sinon, té gingn pa fé kari. Ah bon, sinon, té gingn pa, alor. Dakor. Lay, navé poin le zoignon, navé poin tomat, navé poin... Mé bon, é sa, sé rougay tamarin. Ah, rougay tamarin. Ouais, ouais, ouais. Maison. Maison. Ah oui, ça. Ah, d'accord. On a toujours besoin d'un petit goût d'acidité dans notre vie. Voilà. Voilà. Hein, c'est pour ça que toutes les femmes... C'est nous l'acidité. Hein, l'acidité. La, moin té pa bezoin dir, voilà, tu dis. On a tous besoin avec nous d'un petit grain de folie. Et la folie commence par l'acidité. C'est ça qu'il nous voulait dire, té, quand même. Hein, bon, allez, bon appétit tout le monde. Merci beaucoup, monsieur Vergès, Jimmy, avec nous aussi. Avec un grand monsieur derrière. Un grand champion de La Réunion, de la boxe, qui est avec nous, monsieur Célage, aussi, qui est avec nous aujourd'hui, hein, avec Kanal Austral aussi, est là. Hein, bien sûr, bien sûr. Et de l'autre côté aussi, les grandes mains de l'autre côté. Laba, laba, Malé aussi avec nous laba. Hein, disons, on est dans une réunion politique, mé na pi la voi. Mé an tou ka, nou sa manzé. Merci beaucoup. À bientôt. Nou retrouv. Merci beaucoup à tout le monde.